Вакссон Николай Петрович Циликин. Николай Петрович, шумбратада. Шумбратада. Мокшень поэт. Николай Петрович, мезе бы тинь арьселеде мокшень блогерть ваныензонды? Мон луван стихотворение тячиень темас. Содаф, что велетне имсихть, мокшень велетне особенно, и ламоц тяни велетнень эса сире атянят-бабанят, конат одкс пингстост, эсь пингстост касфтсть лама идь, а тяни илядсть ськамост шава куду. И вот тя темась, велень тядянь ськамонза илядомась, ну, мярьголень тяфтане, ки лувондсыне монь стихонень, сидеста кепсеви произведениянень эса. Ну, вот тячинге луван стихотворение, конац лемтьф тядяти. Тядять инголе как виденцяма, что ли, тяфтама. «Простямак, тядяй». Тон простямак, тядяй, мес атнаить пингстон, мзярда урмась фатнесь эсон цютькя, нюрямнязень вельхксса тон пичедеть инксон и онфтома ётафнеть веда аф фкя. Тон простямак, тядяй, мес куду ульцяста мон тапаф шалхка сувсень кой-коста урнязь. Тон комотнеть каршезон кштирдема вастстот, и кеверькшнесь аксялу эльстот кирнясь. Аф ялганень кяж вельде апрякать-сюцеть, а лямбаза ведняса шамазень штать. И мондейне венепнеть пенчкярьста куцють, пси лямняда сярятьфонь ётамс варжан. Тон простямак, тядяй, мес тялонь илядне мон ёпиень кудста, кенкш сталань мольстят, и чтобы аф эйндайхть эйзюрокс кядне, тон варягат лихнеть монь мельган ульцяв. Тон простямак, тядяй, мес од цёра пингстон мон кудста тонь юргома мянь кати-ков. Тон тошнадать, пичедеть ськамнят монь инксон, аф повадна ялгаяк сафолень пол. Тон келувонь шявнякс ризназь инксон коськоть, и лешсь аф эсь пингстонза прязонят валгсь. Мон эняльдян, тядяняй, пеженень простяйть, монь тердьсамань ичкозде вальмастот валдсь. И ставадов идцень тейть кельгомац эйса, аф прокс нинге кудть шири сельмонзон коньць. Алецькастот валдонять ичкозде няйса, вов афолеть шяняда штатолнякс тонць. Судардолеть самозон, эняльдян Шкайти. Тунда, максан вал, тядяй, куду мрдан. Листь васьфтемон веле пень нару ки крайти, мон летьказаван хоть сянь мяштезт пырдан. Коське кяднецень, тядяняй, паласа тёжяньксть, тняроксть тонь инголет мон муворан. Сиянь сельмоведнязе прай панар ожазт, и кядьпецек куду ульцяванк туян. Юкстаса кальдявть, седис сялгить, ризфть-тошнать максса варма тяльс. Ётк яв кить сяськса, мольса ялга, суван озкскуду ару мяльс. И идить валда ликонц каршес мон, крёсконь каязь, сюконян и, тядянь-алянь колга арьсезь, штатолня лемозост путан. Трвастон энялькс сязи-мяни, озкскудонь кожфка лиезь туй. Мон кеман, тошназе сутями, сон варма тяльса васта муй. Мзярс штатолнязе аф мады, мон идить мархта корхтан снярс. Сонь ликоц ваймосон иляды, озкскудста минь листяма марс.